Kik tong hat mana te kita no mujai kana. Shan ni mujai kana. To ni mo panchayat declaration samla le. Ngai ni sro ka tau. मज़ाक बना के रख दिया। Sas bola. Ngai kini mai mengo. Ni to band kamra me ek chauka me shit luk mo lap ne ke panchayat, ZPM lo me declaration chai kan tau. Ya wan me social media lai ra ha cha ha de. Lo mo lap ne ke kine ZPM ticket a chai mo. Kine ZPM kamang kha dom tau. ZPM ta kat ban kinau pha ke pe pha ke bi gong li pha mai mengo. An sa wa jing ham lap ne ke a khat nang kishit nang. Bai he bat he nya nang ne gat long ne. Grit ne ka tam ne kan na. Wan sau ka che ke kat min da tapun. System man sau sam ma. Wa hi ke ne, tu ki wan sau pu tha ke na. Pu wan he na sau. Tan ke po ke pan ke ya he mo. The ke lo ke tau. Sau pu he na lai chau da tu ke se pu cha la. Wa hi ke na to ha long ne ka ta mang. Ke ka ya wan da he to declaration ma kat ne ke ma tat ne. Wa hi ne. Wan sen gat he ne to ni ni ka he mo ne ta chap mai. Wa hi ne ke tat na min da ma. Wai ke mut ta sa he nai nyam la ale sa yang san hu sha tau. Bin thong ai phone ka ne ka ke tai man mu. Thau ka biak sa mang tau. Wai ke ka tong ha ne, ke ka tong ha ne jao mo so kan ma ne. Ke ne san biak la ka mang la la ne san ka tau. Shao ka ka ma so kai ne mang tau ne. Ke to ni ke sa nau ka. Ñu ni lai, ñu ni shu hai ka, ñu ni ngu pho hai ka. Chong sa ka shu ta kat se. Ñu ni private ka ta ne, jing ha bat ni ka che ke. ZPM long min da, ñu ni lai cho pu lo pan ke, wan sau ka che to nyin. To nyin tu declaration ka mai ma. Ma hi ñu ni lai ba wan sa tha pi jrang ni. Wan ke ne, to ke wan sau social media, tai viral sa la ma, ma kri ko ne, ma ka ta ne. Ba ye hai ba le. Chami tru na, an sau pong pe na, an prai ko na, ma ka ta na tu ka na. An sau na ka ta na. Ke chami ni tru ni, pong ni pe ni, ma ka ta, ma ka ta na, ma prai na, ma ma. Nyan cha ni. Ke pong ni pe ni, chami ni tru ni, kai ni ko ni, an ta se ni, ma wa ni, ke ma long na ma. Ta wa ni ta ni na, an ke na pa ma ma. Ke na ke pe pa ma, ke bu ma pa ma. Ke na ko lang pa cha ma, ma ju lang pa cha ma. Ai, ka shi ba ka ji pa cha ma. An wan kin Manchal circle pha. Manchal circle chap nai krui lai cho wat khamang. Wan te phi ke pa ma pui tan ke po ke pan ke. Nyang ba nai nyo tu mang long sho sat ke mai. Nyo na tu mang long sho sat ke mai. An sao chap kha lai cho po chak rana. Wan te phi tu nyin an sao ni ning kre ke le tu nyin meeting tha ke le ni ning hu che le mai te mai. Ke lai chu hi kau ne ka, mi hi ke tui, jao ko, lem so ni pek tang lam ka, ni na te, jao mong that ma. Wi tu ni na, ni na ka mission ta so ne, di pa ma lo ko, ko sa ni do, to pa ne, ko me sa no. Ko me sa no, ko ne, ni, ke mi, tu na ma sa no. Tu ni ke ma ni, ke ko me sa no, ko ne, ni ne, kan ka ta no. Ta ri ko sa la, ko ne, ke pa ni, ni cho ni ASM sa mo na. Gami ka ASM sam, ASM ka pa, ZPM sam ma. To, sak ba sa na ri to, ZPM ta lo ma ta mai. Yi to ba ini po sa ka ta chak ma. Yi ta lo ma wa. Wei, ka ba sa sim ne ka ni na. Ma sa lo ti la sam ne. Yi na ki po ne ki ba ne ka ta ne po ka chak ma ma. Wei, yi je mera sa se to. Yi pa tik ZPM je to ma. Wei, an sa ne. Chong kin ma ta kan kin ma pan cha la ma ko ni to ma ni la ma pan cha la. Chong long lai lai chong ta ta ne. Be le chong long lai la ne ka tu ba wa na. Ma ta ma ne ma po ma pan na cha de. Ma ta ta long na responsible ma ka ta ta long ne. Ma sa na ma ko. Ma hi kin ma to responsible so. Pi chi kin ni tai ma long ma lai chong na sa. Ta ne ta chi kin ya pi ma ka ta. Ja ka ka sa ma ka sa ma ki ma ko. Lai cha ka. Ba to kin kin na po na. To ya mo kambe ka kit ka katang san shao ma ai social media le ni to nga ma putik ka ne ka ticket e chai me dom da an ñu ne sa mo shi na tu ma mo. Ki ne party ni BJP party lam phai ka to ni na pu. To ni ya mo ta ki po do an ka ta ka ta. Jing ha nang brap ne ka an sao da lai chu mo lai mo chu mo. Sân pap manda, ayo manda, takat manda ka ne ka tungin. Ka tai ne ka. Tungin. Wala tungin, wala social media, an sa, takai, man, tungin. Wala an sa, ko, lai an sa, ke poli elok de mai mang, pa aja sha dem sam mang. Lai ja bar mo, ne pek ti chu ka tang ja bar mo social media la ti, ne pek an ka bol tham tang ti wa na sa ma mang. Social media ka thro se. Ko, vi na, yu man social media lam do kin chen media he, media he lap ne ka, ka ta kin chen sat ka ta ba do he. Kin ne chang ne pek chu tham ja ti bar mo wa ka mang mai wo. O mai na ping lai ja ta nyan ma sha ne am. Nsa na nyan chuni nga lai wan pa manda hai lai tan kene le, anja an chat was ro kana mang. Wan ja wan hamesha ta nyan na, da chong ni, da chong ni kene da chong ka, kin da chong kene pui in sa nyan de. Lai wan ja ka pi pi du ni ta nyan na, pa manda hai lai tan kene le ni, anja an wan ti wa i so sam mang. Wan lai hai lai tan na kene che, chong kin wan ta sha na sam ka, an sa wa tu mang. An sa sam mang. Wan hi ki tong sa mang ne, an sa ne nya to ka su maafi chahiye mang mang, kisi ka dil me chot lagne se bhi hamko maaf pali na. Kyunki maaf mangna sabse bara baat hota hai. Kyunki au pai ka hi kya tan do sa mang na. Shan bi phi, ke bi na an sa, an sa, lai man thora, ki char wa char de se, ki bar man, lai wa man char, nga na char, to. Nu ni su ta kai ne ka, lai chu, ki nga, ki bi se char, na, ka ta ta nga che ba man, nga na char, ki. Nga ni ma, ni ni nga lang pan sa ni. To sabse pahle to ko la ni. Ama kya ba ta to ta de ka ta ni. To nyam le, ni support ta de ka ta ni. Ti ke ni kin sa so to ta ni, an ne ka ta ni. Ti ke so ni Nyuwa sa sa to hamla, kin sa tha ma na. Kin sa so tha ma, shan phi phi tha ma na. Vi shan phi phi tha ma, ti kin sa so tha ma, ta ma shan phi tha ma. Nya na ni mo na, vi ki power na, sa ba ka ba na. Party ya ole ka ta ni ka bi shan na se na. Vi party ya na ka ta ma, ki power ole ka ta ma. Wan na ta nyan na. La yong yun ni ka se na, wan sa na ta sa ma ma. Ni pu ni ma yo. Sa party ya na sa ko ole ka ta. Vi ka ta ta ma ne. Kia la party phai so shau ke lau kia, kung la sa la party phai kam kam mang le. Wan sa ne ka ne social media ai ka tang tham mang. Wa hai ni ni ta nyan na na. Vi ni ni ka poi na ni mi ya ni party phai shau ka. 2020 ne ni party phai against law wa na. Ni ni so ta ma wan yuk ne ka sa ni na. Ni party phai against hi khara kia hai. Wa na ni lai ti yuk ta ma. Wa na an sa an sa ma. Wan sa wan ni lai yuk ta ma. Wan na ni ni ka jan ta ma. Wan sa wan ni to ta ma na. Nani ka apa ana i ko na nani ka ka na ni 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 ta ma na. Nani ka ka na ni da na ni. Shan ni ka ni jo na member ta ko ta na ke ko jo na. An sa sa ka na an sa lai yuk ni ma po ni ka sa ho ta sa ni ni ta nyan na lai cho tu yuk ta ho ka ma. Wa ni le ke na ke na sa na ma ne. So lai cho yuk ni ka sa ma ke ho ta ka ta ho ta ni ni. Tet gai ni, phan gai ni ka, ta ta tet ma. Wan ma hai ni, an sa na thao phan kia, kia pau kia pai sa ni ka, lai ka chat pai sa kia ba. Party ticket wan by chance kia pau nyo, mutu ma sa na de kia chen pau sa na ho, kai ran kai, ha, tai ka ho na. Pau sa bai ka, nyo na chai sa kia na chai sa, pai na ta no, shan ka ta pai ka sa na. Ke bi sa thok ma ta so na me. Thok ma ta so na. Lo ne ka sen cha de mo ma. Ke poi pre ke na. By chance te ke mun ja mutu ma so ka la na. Ke bi mutu ma so ka la ke pong ni ke sa pi me. Mun sa mun ta ke ma. Bra. Nyo mutu ma so na sam so sa na ke pong ni ke bi sa pi jo da. Mun sa mun ne ka ta na sha ne bi mun sa ta nyo ka ta na party ke ki ka na che bi nyo ka na che bi. An sa na sa ni ka. Do na ha. Ham to apna chacha so ke, nyo ka nai, bachas mutu to sa mila ni sa no, mutu to nyo ka ke madar ka ni, wai ke mutu nyo mutu to ke madar ka ni, un sa mo ni na ye ma. So ma sa ter mila ko sa pa. Wan mila ke ne, un sa ma ne, bi lai bo ta na ma ye, lai sa de ta mo na. Wala to ni ta ha sa ta nya, pu no, sa lai cho ke, no ka ne ka sa cha cha ki yo, ta ka cha ki yo. Wala ke sa ni to, ha ne sa sa na ni na, ta ha ta sa. Shala ne, ye kia ba ta, ta nyan ta tam lo na. Shala ne tam chira ni nyan chira ni na. An man shan du phi lo, man da ni nyan je phi mo ta, ta ni na, nyan lo mo ta na. Ta ni, ta nyan. Te phi lo, man da ni na, man shan du phi lo, man. Te phi to jana bahut jaruri hai. Koi phi ka ni aiga, na ni na, nyan lo mo ta, man te wa ta. Ke ba, an sa na na, ZPM ka kam ta phi, dam ta phi shan shan ma kam. Na koi ta phi shan shan ma. Ke an sa jap, kin ke samsak ramani ke sa samsak ramani, ke an sa namang. Shang mo sorkari scheme kam, agriculture hi, horticulture hi, fishery hi, veterinary hi, shawo government scheme ka man china ni ning pur sa sa mi crime mi ni ning crime ni mong wan china la ko tha yan da. An sa ko de ke so sa mo Christmas ta ka mo. Usa la la wan wai ne bo la man bo la man la ke mo ta bo ta ko ta ki tan yo ke na. Kan ti me ke mo do wan la ta na sa man ta naukri ni ta na sa contract ni ta na sa. Wapi by chance tu le wan nahi le tata tong sama. Wehi je tong. Wehi government tham shawo scheme kanang ka wan shawo subsidy shawo kam jawan. Hi apoi ni ka set sa ni crime ni tem rat wan jina phaida uthai sa yin lat song kin shawo sorkari ja scheme di man jina ni ka set sa ni crime ni ka wan phaida uthai sa yin. Wan sa sa ni tong. Wehi ke personal hi so ni ke wan doctor sa sa ni sa yang ni ka na kanang ni ke wehi wan sa ni ke wan ka na crime ni.